Rimwe romambo omundu ndi mo rihuhumiṋa na ro, poo okuhuhumiṋa na ro otjiwaṋa tji tja oronganamba, kutja nangwari indji onḓiro itjimwe tjoviṋa mbi he ri ovihakwandu, otja kurama tji ri mbo uriri. Ekuruhungi rOmbara Willem Zeraeua. Ombara Zeraeua wa kwatwa mombura ndji 1800, wa ṱa mo 1876. Ongwatero ye ndji ya yendasana nomeero wotjiwaṋa tjOngwena okuza koKuruman koSouth Africa, kehi yomunane Jager Afrikaner, mo 1793, tji ve ekutura moWarmbad. Okutja otjiwaṋa tjOngwena tji tje ekutura moWarmbad, tja yenda Jager Afrikaner, wa ri nomuatje we ngwe mu pingena, ngwa ri Jonker Afrikaner, eKakuoko ka Mukuru ouye. Ovaherero ve tja okuoko kwa Mukuru ouye. Ovakwena tji ve ya moWarmbad, otji va uta okukara nobesigheid kuna Ovandoitji, company yOvandoitji ndja ri kOkakoverwa, indjo Deutsche Gesellschaft. Okukarandisa ko ozongombe, nokukaeta ko ozohanga, nozokosiva, novikumbiasa, noviṋa kangamwa avihe, nozondjembo. Okutja momuano mbwa sana ngo, otji va uta okuhuura ozongombe zOvaherero. Ovaherero mba va isanewa kutja ozoGomahadama, ovazorondu imba vozongombe. Ovakwena omundu omuzorondu ave tja ogomaha. Okutja Ovaherero va kuza oGomahadama, okutja ovazorondu mba vozongombe. Moruveze ndo Ovaherero tjandje ve risira mOmbu yovarumendu tu yezu, oKarasburg. Ve risira mOtjezoroue, oKeetmanshoop. Ve risira mOkovikenga, Oranjemund. Tjandje ha rihendo, nga ku mba he komuti, munda mbwina ya mogrens ya South Africa, tjandje oku ve risira ngo. Ovakwena mba ovaenda noviumbe. Otji va uta okuhuura ozongombe zOvaherero, okutwa kocompany ndji yOvandoitji mOkakoverwa. Ovaherero tjandje kave na viumbe, ongwinya, outa, enga. Okutja momuano mbwa sana ngo, Ovaherero tji mave huurwa, okuuta okutjinduruka, okukotora okuya kombanda. Ongwena i tezere nga mOtjomuise, nga mOkahandja. Ave kapita nga kehi rOvambo, nga kOkaoko. Okutja mo 1850 Tjamuaha a tjanga, ave zuvasana ohange na Kakuoko kwa Mukuru ouye. Ave tura mOkahandja mohange. Ovanatje mba va tjika Tjamuaha, okutja ave utu okuhongwa oarmy, ave utu okuhita moarmy ndjo yOvakwena, ooMaharero novangu ve. Mo 1861 Jonker Afrikaner a i kehi rOvambo, a kapunda ozongombe kehi rOvambo. Ingo oku a kaverera oTB. Tja za ngo, e kukoka. Ovaherero ave tja wa karowa Ovambo. Nga mburi oya moruveze ndo. Okutja tja tjiwa kutja u ri pokuṱa, a isana Maharero na Jonker Afrikaner, a tja: Vanatje vandje, ami me koka, neṋe hupeye mohange pamwe, tjimuna eṱe na Tjamuaha tji tu hupa pamwe. A koka. Mo 1863 Tjamuaha a vere. A isana Maharero na Christian, e ve raere kutja hupeye pamwe mohange. Jonker Afrikaner tja za nokutja nai, a toora orukaku rwe orunene, a twa pomatumbo womuatje we Christian, orukumuho a twa pomatumbo wa Maharero. Tjamuaha noho, tja munu kutja u ri popezu nokuṱa, a isana ovanatje vevari, e ve raere kutja nga ve hupe mohange, orukaku rwokunene a yandja ku Maharero, orukumuho a yandja ku Christian. Christian a tja piti, okutja omuatje ngwi ka penda tjimuna ihe, oruveze rwe rwa yenene rwokuisa ondjoko yOvakwena kosengo yOvaherero. A ṱu. Tja ṱu, otjiṋa hi atji yendasana nOmbara Willem Zeraeua, tjandje wa hinda ozongombe omayovi, ozonduwombe 12000, a hindi na Tjihundju wa Katjimune kOmbae, a karanda ozondjembo. Aze ya mOtjimbingwe, aze horekwa. A hindi ombuze ndji ku Maharero kutja twa muna oviteerako. Maharero tja zuu nai, a raere Christian kutja mbwae, ozombuke maze tja omaririro wovakaendu nga noye ye kwenena, tate me yende. Nambano ndaku eṱe twa i kOtjimbingwe, atu kamana omutambo. Tji twa kamana omutambo, atu kotoka, tjandje Christian Afrikaner tjandje u kambura mu Maharero, tja kako pe ri nawa, tjita nawa. Okutja Ovaherero okutjinduruka, ovakaendu novanatje novinamuinyo, ave i kOtjimbingwe, nga kozonḓu ozombapa nḓa za Kaperena, nḓa za Meroro, ave i kOtjimbingwe. Tji va munu kutja Okahandja ka kohoka, opu va rondera ondundu tjo Kaiser Wilhelm, ewo tjomurenge, ave tikurire ozondjembo ponganda yongwena. Kaiser Wilhelm, aka Christian a piti, a twirikera pe apa kombanda ondjuwo. Ovaherero ve umba ovahanga meuru, ave kavira ave i kOtjimbingwe. Mu Juni, Christian Afrikaner tjandje wa hindi ombuze kozongwena azehe, zo Bondelswarts, zo Witbooi, zo Veldskoendraers, avehe. Ozombwa za tate za yaruka mwami, ndje tu ke ze yarure poruveze rwawo. Ave riwongere mOkahandja, ave kavira vya mOtjimbingwe. Christian a ende kohonga yovita. Nu kohonga yovita ndjo, wa wira mbo. Okutja ovita mbyo avi ruwa, kaina omayuva yevari yetatu, ongwena ai taarwa, ai tanauka ai yaruka. Omurumendu omurandise Charles Andersson, ngwa zire ko Sweden, opu ma raerere Ovaherero kutja, tara, tji mwa ru pamwe ozonganda azehe zooMureti, nooKambazembi, nooTjirera, nooMbwandjou, nooKandjii, nooKukuri, noye, Ovakwena mwa taara. Nambano twa pe omundu ngu me mu hongorere, ngu ma rire ohongora yovita yeṋu, kutja mu sore okutaara ovita yeṋu. Ovaherero ave tja kutja Zeraeua wa kaeta ovita erako. Zeraeua okutja kako, omuatje ngu ma tjiwa oviṋa vyOvakwena, omuangu wandje Maharero, nga rire ngwa rire omuini wovita. Tji ya ri 16 ku Juni mo 1863, Maharero okuzikwa ombara yOvaherero, omuini wovita. Okutja indi ekuruhungi rouhonapare wonganda ya Zeraeua, ndja inanena okuzamba erongo arihe ndi nga komeva. Okutja otjonganda ndja ri ondjingona, otjirongo hi Okombahe tja yandjerwa ombara Zeraeua kOvadamara. Omundu ngwa tjevera Okombahe a ri Kavezemba wa Kariko, ongwa ri omutjevere wOkombahe. Okutja nai nambano, otji me kotoka kehungi nda hungirwa ombara oini, tji ya ri 10 ku Mei, omayovi yevari nomurongo. Wa kaumba. Wa tja nai. Wa tja nai: Mba kwatwa omayuva tji ya ri 4 komueze Rozonḓu, e Januari, mo 34. Mba kwaterwa mOmaruru, motjiuru tjongombe ya Heuva kapaha kondja utuku, onduwombe ohaka yoona amba tjiwa. Omongongoro ondungwa momupoṱu ngu ha endeka, ovakwao ave endeka. Momuatje wa Ruhumba, omuatje wa Tjipana tja Tjimurungu, katjiwa make, kambatu utuku nu muhuka matu hakaene. Oruvinu mozonḓu, epunga mozongombe. Tja hungire motjitara tja Mbandje, okahivesa uta ve horeke. Ozomenye konamiva aze tiura omirenge. Eyuva ndi mba kwatwa, ondopa yOmaruru otji ya wa, okurukwa Hijandopa. Mama wa ri Inaruhoze, omusuko wa Herman Zeraeua. Herman Zeraeua, Herman ihe omukwendata wa Kavikwa, ina omusuko wa Tjiwari wa Katjimune. Mama wa ri Inaruhoze, omusuko wombara Manasse Tjiseseta. Omuṱena wombara Mihaela Tjiseseta. Ina yawo wa ri omuatje wombara Zeraeua, ena wa ri Ngatetwe Albertine Tjiseseta. Mbe kurira mOmaruru, twa kurisiwa i Mateus Hiiko, pamwe nomuzandu we Gerson Kaonjatwi Hiiko, Ezekiel Puriza, Leonard Nautoro, Philippus Jahera, Alphonse Kwaiko novakwao ovengi. Oskole mba uta mOmaruru yOruhindu, oskole yOruhindu. Ozomiṱiri zandje za ri Adam Gunovandu, Philippus Hakaub na Richard Garoeb. Mba hita nga mondondo oitjatatu. Nu oskole mOmaruru oruveze ndo ya yanda mondatu. Mena rokutja kapa ri ondondo yarwe, mba kauta mOmatjete mo 1950, ondondo oitjaine, puna ovakwetu mba: Gideon Kaumbi, Pinias Takwi Puriza, Naftali Boroto Tjirare, nga mo 1950. Otji mba yaruka kOmaruru, tjandje mama wa vera ke na muhunge. Mba kauta oviungura mo FNB, tjandje o Barclays Dominion Colonial and Overseas Bank, otja kovahuure. Mo 1963 otji mba kaungura kongomainde ya Maruru, mo registrasiekantoor, okutjanga ozokontraka zovaungure, dienskontrak. Mo 1959, tja ri 10 ku Mei, otji mba kupa omuatje womuramwandje, wongundwandje, Erens Hiiko, omukwenyandje, ena re Elfriede Zeraeua Hiiko. Morukupo twa muna ovanatje hambondatu. Mo 1979, ngunda ambi ri koviungura, kombunda yonḓiro ya tate Gottlieb Kapia, mbe kuningirwa i yovanene mba votjiwaṋa: Willem Kamuhake, Mateus Mauha, Salatiel Katjihewe, Kabihi, Mateus Hiiko na Tjangura novakwao. Mombura otjingeyo ndjo, ya ri 1 ku Oktoba mo 79, tjandje ngunda o Damaraland, otji mba zikamisiwa kehi ya Engelhard Christy. Ozohatoi nḓa ri po: Ombara Riruako, Kaimbire Tjamuaha, Johannes Tjerije, Kefas Muzuma, Gerson Hoveka, Festus Kaburona, Ombara Justus Garoëb, David Tjindjumba, Johannes Ruiter novakwao. Oviungura ovitenga mbe kuuta momberoo ya Matjete. Kehi youhonapare ouhuure, tji twe kuzikamisa okomisara Immanuel Tjongora Amati, otjokomusara ondenga yomuzorondu, ongu twa ungura pamwe nozoforomana nḓa: o Salatiel Katjihewe, o Willem Kamuhake, o Justus Munyazo, o Kabihi Tjangura, o Justus Kamuhake, o Mateus Mauha, Erens Yeya. Oviungura vyouhonapare moruveze ndo a ri okuvatera omaturiro, okuti nozondendera, nouveruke. Ozoforomana pomapiro aaze ryanga puna okomusara, nozoforomana aaze kara pozofandisa okutjevera ourunga. Twa pangura, omunandjo a suta ondjo ye, omukatuke auhe aa verwa nokutonwa. Tjandje oveta yokutona omu i ri. Tji wa tukana omundu omunene, o verekisiwa. Mo 2004 mba kaeta omaṱupa wa Mihaela Tjiseseta okuza ko South Africa, pamwe noruhindo romuhonge Kangueehi, Elia Kake, omuhonge Hambwindja, Rudolf Hongoze, Manasse Zeraeua na Pius Tjiseseta. Mo 1990 mba ya ko Ivoorkus puna opresidenda ihe yotjiwaṋa Sam Nujoma, Dr. Hage Geingob, ombakero yombara. Mo 1992 mba ya noruhindo ndwa ru nanwa i yo Minister Ekandjo okukatara omaunguriro wozongomainde kehi rOvandoitji. Kombunda onḓiro ya Clemens Kapuuo, otji twa zika Ombara Kuaima Riruako, tjandje u ri pendje. Tje ya a katwirisiwa komongwa wina muno mOkaumbaaha, mbe mu yakura tiro kombe. Kombunda yokutukiro, mo 1997, ouvara otji wa yakurwa kotjiveta otja kOngundeveta ya Namibia. Nambano ehungi re ari yandere mbo. Ami otjomundu me zemburuka embo rimwe rombara ongozu, ndji ya kahungira ponḓiro ya Sylvanus Hoveka. Pozonḓiro tu hungira ohunga nohange. Ombara ya tja, kape na mundu okunyengwa hange, otjiṋa omundu tje nyengwa, ende enyengu uriri. Ende enyengu uriri, omundu otjiṋa tje nyengwa uriri. Vahona vetu, ngatu zemburuke embo ndi, ngatu ise mo enyengu motjiwaṋa tjetu, ohange i takavare. Embo ndo katu nakuzemba. Mbara yetu, suva mohange okoeputa.